¿Na arhinhasïni cha? María Elodia. ¿Nana María Elodia ambe? Seferino. Seferino. Antonio. Antonio. ¿Ixu anapueski íni iretani jimbo, Xarakuarhu? Xu. ¿Náksï xáni jatiriski cha? Jatiriski inde. 70 uéxurhini. Xáni jatiriski. Ka íni engaksï cha úni jaka, ¿ambesï úni jaki? Tepenchkia, pari, tanimu tsïkurhinia, pari sáni mantenerikurhinia. Ah, ¿na arhinhasïni inde? Palima. ¿Nanichi uératini juásïni? Ixu Nario isï. ¿No jukasïni ixu isï? No. Nómbe. Jinisï ya, iáka, chékpiasïngia. Sánichi tepenia. ¿Chánksïni ne jurhendaski íni ambe úni? Íni jurhendatini, chéti tátichka. Chéti tátichka. Tepexapti jásï ka. Pero no i jásï tepekatachkia, solo mero inde. Ocho palmiria. Ima jásï tepexapti ióntkia. Ima jásï jurhenchkia. ¿Nóteru jarhaski ma, ima jásï? Casi nóteru tepenhasïnti ima. Ah, nóteru ambe. No, pues, puro i jásï. Andía. Mena andía, nóteru tepesïnti. Más bien. Íni engaksï cha úni jaka jindesti pari tepeni tátsekua. Parece eski ima ya tepeni jaka ya. Tátsekua tepesïnka káts'ïkua. Eska arendeia káts'ïkesï, endena jakakaiani. Kopa. Jo. Ka isï kóndurhatantsï ke como indeia. Como inde enga ni kámani jaka. Jo. Sési jarhasti. Jo. ¿Ka cha jurhendauaski chári uájpechani teperani? Jo. Jo, teperi. Teperi. Ya, ixu íni iretani jimbo. Puro ichkia, puro. Ísï ánchekuarhisïnti. Puro i ánchekurhini. Puro i jásï. ¿Ka nanichi pásïni ya íntspekuarhini? Ixuchkaksï entregariasïnti ya. Ka ixujkuksï íntspekuarhini, ¿nóksï nirasïni jini ya uérakua isï? No. Ixujkuksï entregariasïnti ménichani. Ka ma káts'ïkua, ¿namuni jurhiata jaiarasïni? Este, si ménichani uásïnhani, este, ma 50. ¿Pero namuni jurhiata? Ma jurhiata. Pari ma káts'ïkuani. Máru díri. Jo, jo, no, pero enga jarhakachka, no te jarhakea, tepekatia. Tepekatia. Porque no jarhakea, men, irikchani. ¿Jurhendaxakiri chári sapichani? Jo. Entonces, sapicha vez que inde, xu isï. Entonces, por ahí, por eso, tía, y después de que tía era. Ah, sánderu no sáni uandani, parque es como ocho años. No me pena acá. Ven, hija. ¿Cómo te llamas, hija? Wendy. Wendy. ¿Y qué es lo que estás haciendo, Wendy? Tejiendo. Tejiendo. ¿Quién te enseñó a tejer? Mi mamá. ¿Tu mamá? ¿Te gusta? Sí. Bueno, pues, Wendy, te felicito. Que sigas adelante con esto. Sési jarhasti engaksï ísï jurhendani jakachka indeni sapichani. Jo. Ka kánekua jukaparhakueska eskaksï no tsïnchiaka juchari p'indekua, juchari úkata. Jo. Jo. Ka niárasti tsïnchini ya, iámu ambe k'amakurhisïnti. Jo, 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 jucha ya k'ératini ya ka uarhikua ya ka, tsïma jurhenkurhini ya. No. Ka tátsekua ísï jaiarasïnti ya, o no, eski. Jo, ísï ya, eski inde ya. ¿Jatsiskiri ma k'amarakata? No, no ma. No ma. Sési jarhasti, sési jarhasti. Ka ixu Xarakuarhu, ¿iámenduksï íni ánchekuarheta jatsiski o no iámendu, iámendu? Iámenduchkaksï ya, iámenduesti ya, iámenduesti, este. ¿Juramutichaksïni jarhuataxaki? ¿Ixu anapuecha? Jo. No, no ambe. Nómbe. Nómbe. ¿Nóksï méni niraski kurhakuarhini jarhuajperata? No. Nani engaksï cha p'índakuarhika. Nóksï méni niraska kurhakuarhini. Ah, este, kurhakuarhini. Nandi engaksï sánksïni kurhachapiringa chkaka. Sánksïni jarhuatani. Jo, no. Jo. Jo. Eskari cha chúngumakachka íni ambe úni jimboka. Jo. Peri kánekua jukaparakueka eskari cha no jurak'uaka íni ánchekuarhu. Juchi. Juchi. Jimini isï kurhandini jarhasïnga enga radiorhu isï cha, ima uandarhaka, eska jarhaska chka panirasïnga kurhakpireni ayuda ambe ka, imanarka ipekirika niuakachka kurhakpireni ma. Jarhuatasïchka pani tepekata piárani pa kúnchkani. Sïrikunia uánerantani káts'ïkuachani ka sánderu isï, uánikua íntspikuarhinia ka ísï sánderu tumina jatsinchkini. ¿Na xáni jukaparhasïni ma káts'ïkua k'amarakata? Pekua, no, no jukaparasti, pekua 26 o 25 násï. 25. O, mai, mai chekua. 25. Ísï planchadochkia. 25 pesos jukaparani. 25 pesos. ¿Ka nóksïni arhini jarhasïni jukari jukaparasti? No, antes, antes no, nóksïni tsïnchkani ma arhisïnti. Antes sánderuksï jukaparsti mandani. Ka jucha jimboksï sáni kósïrika, jimboksï sáni samarata. Jimboka jarhasti máru k'uiripuecha enga no jukari jukaparasti, íkani no íntskuaksï. Ka jucha iárengarheni t'u, kuandutskuarichani jaka, 25 nóchka, no káni jukaparasti. No, no káni, no káni. Ka tsï ya, tsï ya enga uánikuaksï piápakia, ka jinisï ísïksï páni uánisï ya. Méni tsï echka sánderu isï jukapari íntspikuarhini, jukapari. ¿Nóksï méni niraski niáni uérakua íntspikuarhini? No méni. No méni. No méni ka tsïma kini niraktu, tsïma jatsiteni entregia. Jo. Tata Pedro, ka t'u ambe pireni ambe jámani. Uandani ménichani, como domingochani ya. O enga ménichani no jatsikia páni ya. Méni itata, o méni píksï enga k'imaki pirinhantani uandakuechani ya. Naningini, kiriakia, ah no, ka tónani diaga, ese más difícil arhatpeka, komponerantani dirigicheni. Tata parapirku maiamunte. Chánkani, chánkani.